چلو، ہسی رو آخری واری کری۔ 11۔ نہ، ایک واری ہسی رو نا۔ او، ہسی رو، چھپو نا، ہسی رو۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ دوستو، اج میں ایک باری فیر موجود ہاں ایک نئے علاقے چ، ایک نئی جگہ، ایک نئی ویڈیو کے نال حاضر ہاں تساں نی خدمت وچ۔ اج میں موجود ہاں نکوٹا شریف وچ۔ تے کٹھار نا ایریا، بہت ہی خوبصورت ایریا، تے پچھے تساں کی بورڈ بھی نظر آئی رہیا ہوسی، جیسا کہ ایک دربار نا بورڈ لگایا، نور حسین شاہ بخاری۔ تے اتھے نکوٹا نے ایریا وچ ایک دربار ہے، تساں تکی سکنے ہو۔ اتھے نکوٹا نے روڈا پر ایک بوہڑ لگی ہوئی ہے، تے بہت ہی مشہور بوہڑ ہے، بڑی تگڑی بوہڑ ہے۔ اس تو بعد کافی آخنے پرانی بوہڑ ہے، اتھے دربار نے ایریا وچ لگی ہے، تے بالکل ہی روڈ نے کنارے لگی ہے۔ اگر کوئی مسافر اتھوں گزرنا ہے، پیدل یا موٹر سائیکل پر، گڈی پر، جس طرح بھی گزرنا ہے، اگر اس کی پیاس وغیرہ لگنی ہے یا کوئی تھکاوٹ ہوئی جانی ہے، اتھا اس بوہڑ نے نیچے آرام وغیرہ بھی کری سکنا۔ اس نے ترندے شندے تساں تکو۔ تے اس ویلے نیچے آئے بالکل ہی، اگر کوئی جھوٹا شوٹا کھانا چاہے تو جھوٹا بھی کھائی سکنا۔ خاص کر بچے، بڑے بھی کھائی سکنے، بڑے کوئی نہیں منع کرنا۔ پر خاص طور پر جیہڑے بچے اچھنے نا، مسافر اپنے بڑیاں نال، تو او اتھا جھوٹا شوٹا کھائی سکنے، انجوائے کری سکنے، انہاں کی کوئی گھبراہٹ نہیں اتھا ہون گی۔ نکوٹا نے ایریا وچ لوگ بالکل اتھا تعاون کرنے والے، کوئی کچھ بھی نہیں آخنے والا، کوئی انہاں کی ڈسٹرب نہیں کرن گیا۔ تو کھلے سو اتھا جھوٹے کھاؤ۔ تو جلنے اج تساں کی چیک کراساں، بیسیکلی نکوٹا ایریا کتھا، ایریا کیسا ہے۔ بہت ہی خوبصورت ایریا، جنہاں لوکاں نال ملیا، بہت ہی انہاں تعاون کیتا ہے، دل نی گہرائیاں نال۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے میں نکوٹا ہی موجود ہاں۔ تساں جیسا کہ دسیا سی ہے کہ اتھا ایک پرائمری سکول بھی ہے، جیسا کہ تساں پچھے تکی سکنے، تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے پرائمری گرلز سکول نکوٹا۔ تے اتھا بھی آیا ساں، کیونکہ ایہہ بھی مشہور ایک سکول اتھا ہے نکوٹا۔ باقی تساں کی ایریا نا وزٹ کرائی ہے نکوٹا نا، تاں سوچیا تساں کی اس علاقے نا بھی وزٹ کرائی نا، کیونکہ کافی ایہہ مشہور ایریا ہے نکوٹے نا۔ جیہڑا بھی بندہ اتھوں گزریا یا اتھا رہنا آیا، تاں او اس سکول ہی تکنا، تاں اس سکول ہی ضرور پڑھیا ہے۔ تاں باقی ہن نال تساں کی جلساں، باقی نکوٹا نے ایریا چیک کراساں، کافی خوبصورت ایریا۔ تساں اگر اس سائیڈ تکو تاں تساں کی سرسبز پہاڑ، سبزہ ہر طرف نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ تے اگر اس سائیڈ آئی جاؤ تے دل کرنا اتھے ہی ٹکیا رہے بندہ، کدھرا بھی نہ جائے۔ تے بہت ہی خوبصورت ایریا ہے، تساں نیچے تکی سکنے ہو۔ مک باجرا اس ویلے رڑیا، جمیا ہویا ہے۔ تے سرسبز ایریا ہے۔ تے نکوٹا نے ایریا سکولے کول ایک بچہ ساڑے نال موجود ہے۔ تے سبھاں سوں پہلوں ناں دسو نا اپنا، کیا ہے؟ وہاب۔ وہاب بچے نا ناں ہے، بہت ہی خوبصورت بچہ ہے، ماشاءاللہ نظر نہ لگا۔ اپنی سمائل دسو نا سوہنا، ایک واری سمائل کرو۔ ایک ہے، ہوٹھاں لپسٹک لائی اس نے۔ تے سکول پڑھنے ہو، کونی پڑھنے ہو؟ پڑھنا۔ کتنی؟ قاعدہ۔ قاعدہ؟ عمر کیا؟ 6 سال؟ 3 سال؟ 2 سال؟ 2 سال۔ 1.5 سال؟ کہڑے سکول پڑھنے ہو؟ گرلز نکوٹا سکول ہی پڑھنے ہو؟ سرواد۔ ابے نا ناں کیا ہے؟ شکیل۔ آئے، شکیل صاحب نا بچہ، بہت ہی خوبصورت بچہ ہے، ماشاءاللہ۔ تے ہوٹھاں کی کیا ہویا سن؟ خون کیاں نکلنا پیا انہاں چوں؟ اتھے نکوٹے ہی رہنے ہو؟ فوجیاں بوتل دتی۔ ایہہ فوجیاں بوتل دتی تے دند بھی سوہے ہوئی گئے، ہوٹھ بھی سوہے ہوئی گئے، واہ، بال بھی سوہے ہوئی گئے، ماشاءاللہ۔ چلو، ہسی رو آخری واری کری۔ 11۔ نہ، ایک واری ہسی رو نا۔ او، ہسی رو، چھپو نا، ہسی رو۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے میں موجود ہاں نکوٹا نے ایریا، جس نے بیک گراؤنڈ نظر آئی رہی ہوسی ہے مسجد، جس نا ناں ہے مسجد نور اسلام۔ ایہہ جامع مسجد ہے اتھے نکوٹا نے ایریا چ، کافی بڑی مسجد ہے نکوٹا نی۔ جیہڑا بندہ بھی اتھے اچھنا ہے نا، نماز اس مسجد وچ ضرور پڑھنا ہے، ادا کرنا ہے۔ کافی بڑی مسجد ہے بھی، ایہہ تیار ہونی پئی ہے، بہت جلد ہی تیار ہوئی جاسی، بہت ہی خوبصورت مسجد بنسی ہے۔ تے ایہہ تساں کی میں سیلفی کیمرے چ دسی رہیا، تے انشاءاللہ تساں کی اس نا ویو جا چیک کراساں بیک کیمرے، بہت ہی خوبصورت مسجد ہے۔ جوں جوں اگے جاؤ نا، اگر تساں اس کی چیک کرو نا، تے اس نا دروازہ خاص کر کری تے چیک کرو نا، گولڈن رنگے وچ ہے، بہت ہی خوبصورت اس نا گیٹ ہے، اس پر کلمہ جیہا لکھیا ہویا نا، ماشاءاللہ بندہ آخیاں بغیر نہیں رہی سکنا۔ بہت ہی خوبصورت دروازہ ہے۔ عوام بھی روڈاں وغیرہ پر لنگھی رہی ہے، کیونکہ مین روڈ ہے نکوٹا نی، تے جیہڑی کہ گرائیں وغیرہ چ جانی ہے۔ ایہہ کافی اس طرح بڑا ایریا، کٹھار نا ایریا، کافی خوبصورت ایریا۔ میں پہلی واری آیا، تے کافی لوگ اتھے نکوٹا ایریا بسنے، کافی آباد ایریا۔ اگر یونین کونسل کٹھار نی آخی جائے تو بہت بڑی یونین کونسل ہے، تو جلنے ہن تساں کی اس مسجد نا ویو چیک کرانے بیک کیمرے، بہت ہی خوبصورت مسجد ہے۔ دوستو، اس مسجد نا ویو چیک کرو، بہت ہی خوبصورت مسجد، جیسے کہ تساں پہلے بھی دسیا سی، اس نے اپنے گنبد تکو، تے بہت ہی خوبصورت مسجد ہے، ایہہ مینار اس نا۔ اجے تعمیر ہوئی رہی ہے مسجد، اس نا گنبد جیہڑا ہے او ساوی ٹائل وچ ہے، اور ایہہ شیشہ اس کی ساوا لایا گیا، اور ایہہ گیٹ کافی خوبصورت ہے، اس نا مین گیٹ ہے، کلمے چ، تے اس نے اوپر گولڈن رنگ ہویا، تو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مسجد لگی رہی ہے۔ باقی ایہہ تساں کی سائیڈ پر نظر آئی رہی ہوسی ہے نکوٹا نی مین روڈ، جیہڑی اگے کٹھار وغیرہ جانی ہے۔ میں نکوٹا نے ایریا چ موجود ہاں، تساں کی نہیرا نظر آئی رہیا ہوسی ہے، کافی اتھا بوہڑیاں، انہاں نی وجہ سے نہیرا ہے، کیونکہ اتھا چھاں وغیرہ یا دھپ وغیرہ تو نظر نہیں لگنی، کیونکہ روشنی تو گزری نہیں سکنی۔ ایہہ تک بوہڑ، ادھر تک بوہڑ، ادھر تک بوہڑ۔ اتھا ایک عید گاہ، جنازہ گاہ روڈ نے کنارے، کیونکہ کٹھار سو اگر اچھو تساں، تے اگے نیچے جاؤ نا، نکوٹا ایریا، اتھا ایک ڈھلائی ہے، اس نے نال کنارے پر جیہڑا بوسٹر وغیرہ بھی لگا ہویا ہے، بوہڑاں اتھا کافی آں۔ اتھا ایک قبرستان ہے، اتھا عید گاہ ہے، جنازہ گاہ ہے، اتھا تساں تکی سکنے بیک اپر، تے اتھا ایہہ جنازہ گاہ، عید گاہ وغیرہ پڑھائی جانی ہے۔ کافی اتھا چھاں شاں ہوئی ہے، اتھا کوئی چاننیاں شاننیاں لانے دی ضرورت کونی ہے۔ تے ایہہ نکوٹا ایریا چ بوہڑیاں جنہاں میں گل کرنا ساں، تساں تکی سکنے ہو، اتھا کافی بوہڑیاں آں، اور عید گاہ ہے، اور ایہہ بوہڑ ہے، اتھا بھی بوہڑ ہے، بوہڑاں ہی بوہڑاں اتھا کافی لگیاں ہوئیاں، اور اگے تساں تکو مسجد بھی ہے۔ اتھا ایہہ بوسٹراں اگر اس کی ایریا آخیا جائے تے غلط نہ ہوسی، کیونکہ کافی اتھا بوسٹر لگے، ترے سو چار بوسٹر ہے، جیہڑی عوام نی خدمت واسطے اتھا لگے، اتھا انہاں کی سروس مہیا کری رہے مختلف کمپنیاں نی۔ اس ویلے میں کٹھار دلاور اپنے ایریا وچ موجود ہاں، اتھا کالج ہے، انٹر کالج، تے کافی بزی ایریا ہوئی گیا ہے۔ میں ہن اگے جائی تے نہ سکاں، میں چلو اتھا ہی ہن ویڈیو تساں کی بنائی دسی چھوڑنے آں، کیونکہ الیکشن ٹائم سی، اج ووٹنگ ہوئی ہے، تے لوگ راجے شعیب کی کافی سپورٹ کری، تے انہاں نے سپورٹر جیہڑے انہاں اتھا ریلی کڈھی ہے، تے کافی رش ہوئی گیا اس ایریا وچ۔ جدھر جدھر تساں تکو تے سارے انہاں نے سپورٹر کٹھے ہوئی گئے، تے میں ہن سوچنا پیا کہ میں اتھوں کسا نکلاں۔ تساں کی آواز نہ آئی رہی ہوسی، چلو تساں کی ویو چیک کرانے اس بازار نا، دلاور خان کٹھار نا، کہ اتھاں ویلے ویو کیسا ہے اس الیکشن نی ریلی نا۔ ایہہ تساں تکو بازار نا ویو الیکشن نا، عوام گزری گئی ہے ساری، کیونکہ کلیئر کرائی گیا سارا علاقہ، ادھر تھوڑا رش ہے۔ ایہہ تساں کی دسیا سی جیسا کہ ایہہ کٹھار دلاور خان نا ایریا ہے، تے اس نا چھوٹا سا بازار ہے، تے اتھا ایہہ رش ہی ہے، کالج ہے اور نال اگے ہی ہے۔ تے گڈیاں شڈیاں اندر جائی رہیاں۔ اس ویلے میں کٹھار بازارے چ موجود ہاں، جیسا کہ تکی سکنے ہو، اتھے کافی گہما گہمی ہوئی گئی ہے، عوام کافی اتھے کٹھی ہوئی گئی ہے، پتہ نہیں کہ کیاں کٹھی ہوئی ہے، کوئی وجہ نہیں ہے۔ تے ادھر تساں تکو، ادھر گڈیاں نا کافی رش ہے، تے عوام ساری اگے سو اگے جائی رہی ہے، تے اساں بھی اگے سو اگے جاساں، کیونکہ شارٹ ٹائم ہے، تے نہیرا پینا پیا، تساں کی پورا کٹھار کراس ہے تک جیہڑا ویو چیک کراساں سارا تھوڑا تھوڑا۔ مین مین جگہ چیک کراساں۔ کٹھار بازار سی، میں بھی پہلی واری آیا بازار، پہلی واری تکیا، اتنی گہما گہمی کٹھار بازار ہے، اتنی تے ڈڈیال وچ نہیں ہونی، تے کٹھار بازار اتنا رش، اور کوئی وجہ پتہ نہیں ہے کیاں اتنا رش ہوئی گیا ہے۔ اوہو، بہت زیادہ، اتنے بندے کٹھے ہوئی گئے، ساری زندگی پہلی واری تکیا، اتنے کٹھار بازار وچ بندے کٹھے ہوئے۔ میں کٹھار مین روڈا پر موجود ہاں، تساں بیک پر تکو بہت ہی خوبصورت ویو ہے اتھے مین روڈا پر کٹھار پر۔ پچھے تساں کی سکول وغیرہ نظر اچھنا ہوسی، نیچے آبادی وغیرہ بھی ہے، اور اس نے ارد گرد سبزہ بہت ہی خوبصورت ویو پیش کری رہیا۔ اگر اس سائیڈ تساں تکو تے روڈ ہے، بہت ہی خوبصورت روڈ ہے، تے باقی ادھر کافی درخت وغیرہ پائے جانے، ہر قسم نے درخت اتھا موجود ہے، پھلائی، تمن شمن، کیکر، امب، جیہڑی چیز تکسو تساں کی اتھا ملسی۔ اگر تساں خوبصورتی تکنی ڈڈیال نی تے کٹھار نے ایریا چ آئی جاؤ۔ اس ویلے ڈڈیال نی طرف سفر جاری ہے، تے اس ویلے میں موجود ہاں صادق آباد بازارہ وچ۔ تے کافی اس ویلے اتھا وی گہما گہمی ہے، تھوڑا رش ہے، شام آلا ٹائم ہے، فیر وی اتھا رش ہے۔ تے ساڑے نال اتھا چاچا وی موجود ہے، عوام کی دیئی رہے امب۔ تے انہاں پچھنے آں کیاں عوام کی امب دیئی رہے، کیاں مٹھے ہونے اس وجہ سے دیئی رہے کیا؟ تو جیسا کہ تساں کی دسیا سی کہ ساڑے نال چاچا وی موجود ہے، عوام کی پھل شل وی بیچی رہے۔ تے جی چاچا، کدھر بیٹھے ہوئے اج؟ میں دکاناں پر۔ کہڑی دکان ہے سونی؟ ہاں، امباں شمباں۔ امب دے رہے ہو؟ ہاں۔ امباں سیزن سٹارٹ ہوئی گیا؟ بالکل سٹارٹ ہے۔ کہڑا امب ہے سو اس ویلے موجود؟ ہاں، تو آج ہی مہینے بھرا کرایا۔ کیاں؟ کون سا آیا، یہ کرایا؟ عوام پوچھا کہ تساں کہڑا امب ہے، تساں کیا باسو پھر؟ کیا باسو؟ نہ ایسا چاچا نہ کرسو۔ ایک سونا امب وی چویا ہویا ہے، کیا وجہ ہے؟ چوے ہوئے امب لوکاں کی بیچنا تو عوام خریدنی کتھوں ہے فیر؟ گرمی ہے نا۔ گرمیاں نے، کوئی بتر شتر لایا کرو نا۔ کچھ لے ہو۔ آ راجو لا، راجو چاچا، شام نا ٹائم ہے، سارے کہار جانے، سونا کہار جانے۔ اے میں جاساں نا، جانا مراد ہے نا۔ اے کہہ ہن جاؤ، کوئی بچیاں شچیاں کی کھوالو امب شمب۔ بچے کھاسن ہے، آئی لگتے نا۔ نہ جی، کھاسن کہہ کرنے ہو؟ او انسان انتظار کرنے، باہروں کوئی کہار امب شمب آون، کوئی آڑو آن، کوئی اور ٹماٹر شماٹر آن، کوئی کھان۔ ٹماٹر شماٹر ایہدا گھر کون ہے؟ چلو، کوئی کریلیاں جوس ہی پلائی اوڑیا انہاں۔ ہاں، بس جوس پلاساں نا، کر سکنا۔ آنے ذائقہ جیہڑا منہ صحیح ہوئی جانا، مٹھا ہوئی جانا، بندہ آپوں بھی مٹھا ہوئی جانا، کوڑا آلا مٹھا ہوئی جانا۔ ہاں، مٹھا ہو جانا۔ کریلیاں جوس پینے دا۔ ہاں، کریلے بھی ٹھیک ہے۔ چاچا، تساں اپنا ناں دسی اوڑو۔ ناں میرا عارف ہے۔ جی؟ عارف۔ عارف؟ ہاں۔ محمد عارف چوہدری؟ ہاں۔ چوہدری ہونے ہو؟ ہاں، چوہدری۔ تے کتھے ہے تساں رہائش، کتھے ہے؟ رہائش لانڈا میں۔ صاحب رہے؟ آج میں لنڈ آئی جی، جناب، مسے مسے اے پی ٹی آئی کی جتائی تے لگے۔ اس ویلے میں موجود ہاں سنڈل بازار وچ، جیسا کہ تساں تکی سکنے ہو، رات ہوئی چکی ہے، مغرب نا ٹائم ہے، تے پچھے گڈیاں سوہنی لائٹاں تکی سکنے ہو، انہاں نے بلیاں ہوئیاں، کیونکہ نہیرا پینا پیا، تے پھر جیسا ٹریفک گزرنی ہے روڈا پر، انہاں کی لائٹ نی ضرورت ہونی ہے، تاکہ آمنے سامنے سوچنا ہے انہاں نے کہ اک کال کسا کی دسے کہ بندہ آئی رہیا ہے یا جائی رہیا ہے۔ تے اس ویلے سنڈل بازار وچ موجود ہاں، اس طرح تساں کی ویو چیک کراساں بیک کیمرے پر، تے جلساں ہونا اگے سنڈل کراس وچ یا کٹھار کراس وچ، مین روڈے پر، دنگلی روڈے پر۔ کرو سنڈل بازار نا ویو، تے کافی مصروف بازار ہے۔ اسی اگر میلاد نے حساب نال تکو تاں کافی اتھا کم کیتا جانا ہے میلاد نا بھی۔ تے اس تو بعد اتھا کافی رش وغیرہ بھی ہونا ہے، کافی مصروف بازار ہے، کوئی لگا شگا بازار نہیں ہے، کافی تے رش وغیرہ ہونا ہے۔ مصروف ترین بازار اسی تساں آکھی سکنے ہو ڈڈیالہ نے بازاراں وچوں۔